Pilakna skang Nokgipa Isolko da·alo mitela kata skenga. Gari mera simang sakantiko anga da·alo gisik ka·tongoni partyni palo rikchaksoan baksa na·simang sakantiko mitela. Nongaloni re·bagiparang, Moskaloni re·bagiparang, Rongara Sim, Karuko, Nengkong, Rongara jol, aro dingtang dingtang sokbagiparangni pilak kamrimskarang, na·simang sakantiko anga hatai gari chichat bilsio angna voteko on·ahani gimin, NPP partyna na·simangni ku·mongahani gimin, na·simang sakantiko anga da·alo mitela kata skang. Uni gimin, na·simangni cholko on·ahani gimin, Nokgipa Isol ia cholko on·ahani gimin, anga, an·chingni Chief Ministerni ka·sanio, anga matpet jatna songna, aro area chijolna namdapna, an·tangko on·aha. Uni bon·e ia bilsi bonga dangdikanio, ka·sara ripengrang, anga sakoba gisik saatanirang dongode, angni kam chu·sokgijanirangna, na·simang sakantio anga da·alo kema bi·na gita skenga. Bang·arangko jotton ka·aha, indiba bang·a kamrangko chu·sokna gita man·jaha. Uni gimin, na·simang sakantio, angni chu·sokgijanirangna, aro sakoba gisik saatani duk ong·atanirang donggenchim ong·ode, angko kema ka·china anga da·alo kemako bi·a. Un baksana, kema ka·an baksa na·simang, saksatai na·simangni gamchatbegipa voterangko, na·simangni depante gita, na·simangni chawari gita, na·simangni adatang jonggipa gita, ia re·baenggipa 27 tariko, na·simangni gamchatbegipa voteko angna on·taichina na·simangko mol·molna gita sikenga. Ripengrang, anga an·tangko jatna a·songna re·bakan an·chingko on·kangaha. Na·simang sakantini ka·saniko, na·simang sakantini ku·monganiko, na·simang sakantini angna dakchakaniko anga da·alo bi·na gita saksatai sikenga. Na·simangni gamchatbegipa voteko angna on·taipachina, aro angna bi·chakpachina. Anga MLA ong·taigenchim ong·ode, bang·ki kamrangko, an·chingni Chief Ministerni ka·sanio, an·chingni Chief Minister pilak dilgiparangni dakchakanio kamrangko ka·angna, jatna, songna, warachakna gita anga an·tangko kangkare kaenga. Ripengrang, bon·kame, anga iako agane matchotatna gita sikenga. Ripengrang, ajal gni chichatna skang, Rongara chijol, Rongara Siju area maia ong·achim, na·simangan u·ia. An·tangan mikrontangchi an·ching gimikan nika, da·alo ripengrang. An·chingni standard namen komiachim. Saksani golpoko anga, kan·dike aganna gita sikenga. Ia jolni angni ripeng, angni nambegipa ripeng, Turani nomilko mikchana. Collegeo poraian ong·bia. Ja·mano Turani mane sing·jokna, ia me·tra sing·jokna. Amika na·ara baoni sa, nora. Angade Baghmaraoni, inesa aganjokna. Ua me·tra namen slani gimin, ua namen ka·saani gimin, ua aganahana. Na·songchide ramarang dongjakonai, networkrang gijol dongjakone, ine ua me·chika aganahana. Ia panteara dongaba, anga da·oba network man·ean ka·atengaba, ine aganchakana. Na·a baoni ka·atenga, ia mai·sa gam·enga, sak, sak, sak ine gam·engade, ine sing·atora, anga nokoan ba, ine tol·aijokna. Bani iachide, bolgong kosako gaesa, bol bijakrangsa gam·engachimna. Ripengrang, an·chingara hajal gni chichatna skangde bolgong kosako gaesa, a·brirangchi doesa, saksa ripengna SMS ka·na, message ka·na, phone ka·na an·chingara biaprangko am·sandina gita nangachim. Ripengrang, da·alo Baghmarani Ranikor Highway, noksik nokbak, rama ja·langrang, network towerrang, an·chingna Meghalaya a·dokni Chief Minister, Meghalaya a·dok sorkari ia bilsi bongani somoio an·chingna ra·bae on·aha. Ripengrang, Rongara Siju, Rongara Sijuni ning·ao, sorok PMGSY ong·jamaina, RIDF ong·jamaina, State Fund ong·jamaina, bilsi bongani gisepo noksik nokbakrangona sorokrangko tarina gita, tarie on·na gita cholko man·aha. Ripengrang, an·chingni NPP party government-ko rikani gimin indakgipa pattianirangko, indakgipa development-ko an·ching man·aha. Ripengrang, uni gimin ripengrang changsatai, na·simang sakantiko anga da·alo mol·molna gita sikenga. Re·baenggipa somoioba March 2-ni ja·mano NPP government-ko rikna gita sikenga. An·chingni Rongara chijolni, ia border chijolni standard da·alo namen tang·doaha. Anga da·alo, anga Rongarani, anga Mahadeoni, anga Kanaini, anga Moskolani, anga Dambukni, anga ine, anga da·alo, anga rasong chagnok. Iani chadamberang, ia jolni ma·gipa pagiparang da·alo rasong chana gita kraa. Nampretgipa highway-rangko, dingtang dingtang songnokrangna rama jal·angrangko, network-rangko, skul nokrangko bang·prete ia government an·chingna dake on·a. Ripengrang hai, 2018 bilsi, an·ching sakantina, an·chingni Meghalaya A·dokni Chief Minister-o, dabiani bilsi, dabiani election ine chane, an·chingna vote-rangko on·achim. Indiba, ia bilsi bongani gisepo, Meghalaya A·dokni Chief Minister, aro NPP party, ama dipet, an·chingna dingtang dingtang development-ni kamrangko ra·bana gita cholko man·aha. Ripengrang hai, Nokgipa Isolko mitelan baksa, hai, Chief Minister-ko mitelna an·ching gualja. Anga na·simang sakantiko da·alo jakpa dokatna gita sikenga. Ripengrang da·alo hai, an·chingni nambegipa highway-rangna an·ching Chief Minister-ko jakpa doke an·chingmang miteljawama ripengrang? Ripengrang, Moskolaona, Mahadeoona, Kanaiona, Rongaraona, Dambukona, noksik nokbakona da·alo network tower-rang sokaha. Bang·bea school ge 100-rangna batpile, Rongara Sijuni ning·aoba government LP school-ko, dingtang dingtang school-rangko an·ching man·aha. Gitalgipa Rongara C&RD Block-rangko man·jok, gitalgipa block building-rangko man·a, da·alo ripengrang. Ripengrang, iarangna hai an·chingni, angni gimin ong·jaian. Indiba an·chingni Chief Minister an·chingna ka·saani gimin ia kamrangko da·alo dakna gita man·a. Hai an·chingni Chief Minister changsatai ia kamrangna an·ching mitelna jakpa dokna mahai. Sir, ia pilak kamrangna anga Rongara Siju gimikni palo nang·ko mitelna gita sika. Aro Rongara Sijuni pilak voter-rangko ia cholko on·ani gimin, na·simang sakantiko anga mitelna gita gualjawa. Pa P A Sangma, A·chik A·songni manderang, Rongara Sijuni manderang, na·simang angko MP dakaha, anga chasongni chasongna gro nangaha. Anga na·simangna chotangna gita man·jawaha. Indiba angni siani ja·mano, na·simang sakantina, A·chik A·songni manderangna, angni depante, Mr. Conrad Sangma, Mr. James Sangma, Mrs. Agatha K Sangma, angni ja·man janggilo, na·simangna angni grorangko chotgen ine P A Sangma gamchatgipa kattara an·chingna agane donangjok. Ripengrang, uni agana krakra, A·chik A·songna, an·chingna mikkim rasong chabe, A·chik A·songni maski dok·megita, an·chingni tribal jatni maski dok·megita da·alo, ia grorangko chotna gita chacha, an·chingna da·alo, salang walang tugi sakija an·chingna kamrangko ka·enga. Hai, Sir Conrad Sangmani jakko an·ching bilakatkuna, chadambe sakanti, Meghalaya A·dokni dal·giparang sakanti hai, an·ching ku·cholsan, Sir Conrad Sangmani jakpongo, Meghalaya A·dokko nangkuna, na·simang sakanti ku·mongtaichina, aro re·baenggipa 27 tariko, Pa Conrad Sangmana, NPP party-na, aro angna, na·simangni gamchatbegipa vote-ko on·taichina, na·simang sakantiko, jakchok jole, anga kema bi·an baksa, na·simang sakantiko anga da·alo mol·molna gita sika. A·chik A·song tangbangchina, Rongara Siju tangbangchina, NPP tangbangchina, Conrad Sangma tangbangchina, Jai Hind, pilakko mitela. Pilakna skang, na·simang sakantikon, gisik ka·tong gimikchi, anga mitelna kusi ong·a. 2018 bilsio, NPP coalition government-ko rike sorkariko ia re·anggipa bilsi bongana chalaijok. Aro ia re·anggipa bilsi bongani gisepo dingtang dingtang neng·nikanirangko chinga cha·grongaha. Aro iani gisepon opposition dolrang ia government-ko break ka·na, government-ko pe·na namen rake bisong krengaha. Jadokna singjok, bilsisanaba singaha. Bilsi gni, bilsi gittam, jotton ka·e nijok. Indiba ia NPP government-ko pe·na man·jaha. Name tom·tome ia re·anggipa bilsi bongani gisepo dingtang dingtang problem-rang dongoba, bilsi bongana chinga ia sorkariko baiatjok. Aro ia bilsi bongani gisepo an·chingni Garo Hills aro Meghalaya state-ni dingtang dingtang bakrangna bang·a aro namgipa development-rangko chinga on·na man·aha. Maina ia re·anggipa bilsi bongani gisepo opposition-ni dingtang dingtang kamrang ka·e ia government-ko break ka·na jotton ka·oba, ia NPP led government pangnan development-ko mikkango done chinga kamrangko ka·jok. Pangnan chinga public-ko mikkango done chinga kamrangko ka·aha. Jatna songna namgipa miksonganio chinga ia government-ko chinga chalaijok. Uni gimin dingtang dingtang problem-rang ong·oba, ia namgipa miksonganio kam ka·ani a·sel Nokgipa Isol ia government-na pattiaha. Aro public dingtangmancha chingna ka·sae support-rangko aro dakchakanirangko on·aha. Aro iani a·selsa ia re·anggipa bilsi bongani gisepo ia government-koba chinga name tom·tome chalaina man·jok. Aro dingtang dingtang area-rangna dal·dalgipa chinga development-ni kamrangko chinga ra·bae on·aha. Da·sio Siju Rongarani na·simangni local MLA bia bini speech-o bang·a points-rangko bia aganengachim. Siju Rongara area-ko anga namen gisik ra·enga. 2018 bilsina skang ba anga baita ba chang ia biapna re·bae meeting-rangko chinga ong·ataha. Aro ua somairangko aro da·alni ia somaiko niataode bang·a an·ching dingtanganiko nikna man·enga ine an·ching sakanti u·ia. Uni gimin ia re·anggipa bilsi bongani gisepo dal·dalgipa development-ni kamrangko chinga kam ka·e namgipa development-ko on·ani a·sel da·alo public-rang namen bisio·enga. Aro iarangni a·sel da·alo an·chingni political scenario ba Meghalaya state-ni political obostarang namen change ong·engjok, namen dingtang ong·enga. 2018 bilsio Congress party namen bilakgipa opposition ong·achim, bilakgipa party ong·achim, sak 21 MLA dongachim. Indiba je salo public ia NPP government-ni kamrangko nikaha. Ka·sinsin, ka·sinsin Congress-ni manderangba Congress party-oni katna a·bachengjok. Ka·sinsin Congress-ni leadership-ba, hai, da·chinde Congress baksa dongaiode hai, da·chinde political future dongjawaha ine bang·a manderangan chanchina a·bachengjok. Aro ia re·anggipa bilsisani gisepo da·alo Congress party sak 21-oni da·alo Meghalaya state-o saksa MLA-ba dongjaha, zero MLA da·alo Congress party-ni saksa MLA-ba dongja. Election-ba ong·kuja. Election ong·na skangan sak 21-oni da·alo MLA gimikan Congress party-oni katokjok. Maini a·sel? Maina da·alo Congress party-ni maximum dilgiparang, an·chingde Congress party baksa dongode, an·chingde mamung saloba chu·sokna man·jawa. An·chingni politics-de bon·naignok. Maina da·alo Congress party-ni obostako India gimikchiko na·simang niatbo. Pilak area-rangon namen bilgrijok. katokengaha party-oni leadership problem ong·enga. Dingtang dingtang state government election-rangoba man·rikjaenga. Ka·dongani dongjaengjok. Congress-oni ong·katemung baita basak TMC chi re·angaha. Sak 12 MLA TMC join ka·aha. Iani gisepo, jadokni gisepon, baita basak MLA-rangde TMC party baksaba dongode oto dongja ine nikatjok. Mendipathar-ni MLA, Marthon Sangma, namen saksa senior party leader, Dr. Mukul baksa Congress-oni ong·katemung TMC party-o napachim. Jadokni gisepon doubt ong·na a·bachengjok. Ia TMC party-de future dongjawa. Meghalaya state-ode matchong matchawa. West Bengal-oba bang·a problem-rangko charongenga. Dingtang dingtang dal·dalgipa CBI inquiry-na, ED inquiry-na bang·a leader-rangko arrest ka·engjok. Trinamool party baksa dongode, angni future-ba dongjawa ine nikate, da·alo Marthon Sangma, Mendipathar-ni TMC-ni MLA, TMC-oni ong·katemung, da·alo NPP party-o join ka·jok. Maina NPP party-an future donga. NPP party-an mikkangchiba sorkariko rikpilaigen. Unigimin hai, an·ching sakantian NPP join ka·na ine bini public baksa ku·mong dilem. Bia da·alo NPP party-o napjok. Ua apsan dake Tikrikillani MLA Jimmy Sangma, biaba TMC-chi Congress-oni ong·katemung TMC-chi napachim. Jadokni gisepon, biaba da·alo TMC party-oni ong·kate NPP party-ona napaha. Unigimin ripengrang, da·alo Meghalaya-ni politics dingtangjok. Da·alo Meghalaya-o bilakgipa opposition party dongjaengaha. Public-rang nikatengjok. Ia election-ode NPP party-an bilakgipa party ong·enga. Garo Hills-san ong·ja. Indiba Khasi Hills-oba Congress party-oni Dr. Ampareen Lyngdoh, Laitumkhrah-ni MLA, Mohendro Rapsang, West Shillong-ni MLA, Kimfa Marbaniang, Rambrai-ni MLA, Congress party-oni ong·kate NPP-o napaha. Hamletson Dohling, PDF-ni MLA, Jason Mawlong, PDF-ni MLA, Samlin Malngiang, HSPDP-ni MLA, ia pilak MLA-rang da·alo Khasi Hills-o dingtang dingtang political party-oni ong·kate da·alo NPP party-ko join ka·jok. Aro ia sitting MLA-san ong·ja. Bang·a former MLA-rang, former MDC-rang, gital namnamgipa candidate-rang NPP baksa dongode, future donga, sorkariko riktaiaigen ine da·alo ka·donge, da·alo NPP party-o napengjok. Unigimin ripengrang, an·chingara, da·alo Siju Rongara constituency-ni manderang, na·simangara maiko chanchia? Anga uia, da·alo dingtang dingtang politics donga, local politics-rang. Chonchongipa issues-rang bang·a. Dingtang dingtang problem-rang dongnaba donga. Indiba na·simang kamko nia. Jadi ang pa si mo ni gisepo Meghalaya a·doko ia NPP government toktomaniko charapaha. Ia re·anggipa bilsi 5-ni gisepo je development-rangko haida re·anggipa bilsi 45-na Meghalaya state-o man·kuja chim. Ia dakgipa kamrangko bang·a department-on PWD ong·jamaina, PHE department, education department, na·simang sakantian uia. Ia re·anggipa bilsi 5-ni gisepo maximum development-ko ia area-o man·aha. Unigimin mikkangchiba an·chingara dakgipa development-rangko man·na sikkuengama? Maina development-rang bang·an sokkuja. Siju Rongara area namen ja·man chakgipa constituency ge·sa ong·a. Na·simang sakantin uia. Unigimin bang·a kamrangko ka·na nangkuenga. Chinga jotton ka·jok, bilsi bongani gisepo, bilsi gnide Covid sabision bon·chipaijok. Bilsi gittamsan chinga kam ka·na man·aia. Indiba bilsi gittamni gisepo, je kamrangko re·anggipa bilsi 45-na chu·sokatna man·jahachim, bang·bata maximum, anga 100 percent ine aganjawa. Indiba 70, 80 percent kamrangko chinga re·anggipa ia bilsi gittamni gisepon chinga da·alo chu·sokatna man·a. Unigimin an·chingna kusi ong·ani. Ia re·baenggipa election-o an·ching sakantin uia. Pilak area-ni koborko na·simang ra·e niaibo. Bang·bata constituency-on NPP-ni candidate-an amgen ne. Amchongmotgen. Khasi Hills-oba NPP maximum MLA seat-ko man·gen. Unigimin ian pakte NPP-ni sorkari aro changsatai NPP sorkariko riktaigen ripengrang aro full majority-ko man·e an·ching sorkariko rikgen. Hai an·ching ku·mongtaina. Re·anggipa election-o Siju Rongara area-ni manderang Pa Rakkam A Sangmana vote-ko on·aha. Bini report card-ko na·simang niode, first division mai gold medal-ko bia man·aha ine aganoba gualani dongja. Gold medal. Pilak kamrango, pilak department-on, dingtang dingtang public-ni problem-ni somoio, ia mande na·simangni MLA na·simangni dilgipa, bia Siju Rongarani manderangna kakket ong·e bia kam ka·aha. Anga da·alo chief minister ong·e anga nika bini kamko. Anga darama gipin MLA-rangko chondake, ba bisongko compare ka·e, ba bisongni kamrang namja ine aganjaenga. Gimik MLA-ni kam nama, indiba da·alo anga an·tang mikrontangchi, aro an·tangan anga an·tang personally, pilak kamrangko dakanigimin. Da·alo anga na·simangni MLA-ni kamni gimin anga sakkiko on·na sikenga. Da·alo dakgipa area-na, indakpile ja·man chakgipa area-na, ia dal·dalgipa scheme-rangko ra·bana ramram ong·ja. Government kam ka·na skoba MLA, dilgiparang gisik nange kam ka·jaode chu·sokna man·ja ripeng. Bang·a constituency-o da·alo, anga opposition constituency-ko agangen. Da·alo Ampati area-o, Songsak area-o, ia area-na bang·a scheme-rangko on·na skachim. Indiba MLA opposition party ong·anigimin scheme-rangko chinga on·na man·ja, maina MLA-rangan re·bae changsaba chief minister-ko gronga dongja. Unigimin scheme-rang dongoba, tangka paisa dongoba, MLA-ni kamosa pangchaka ne. Namgipa, gisik nange kam ka·gipa MLA dongjaode, development-kode man·jawa ne. Aro ruling side-ni MLA ong·jaode, namen development-ko man·na neng·a. Unigimin da·alo Congress party-ni candidate-ba ong·kan, TMC party-ni candidate-ba ong·kan. TMC aro Congress-de maming saloba sorkariko rikna man·jawa. Maina sorkariko rikna komioba sak 31 MLA-rangko nanga. TMC aro Congress-de haida sakgni ba sakgittam MLA-rangko man·jawa Meghalaya state-o. Unigimin ia party-rang maming saloba sorkariko rikna man·jawa. Sorkariko NPP-an rikaigen. Aro ia area-o mikkangchiba je dake an·ching re·anggipa bilsi bongani gisepo development-ni kamrangko man·ahachim. Mikkangchiba an·ching man·kuna skode, hai ripengrang an·ching ku·mongna aro ia re·baenggipa 27 tarikni election-o kitapni noksao aro changsatai na·simangni candidate, na·simangni MLA-na vote-rangko on·e an·ching biko cheatna ia somoini bako anga na·simang sakantiko anga mol·molna ska. Ia dal·dalgipa development-rang baksa ia NPP government an·chingni kangal cholgrirangnaba namen chanchie kam ka·a. Re·anggipa bilsi 5-ni gisepo an·chingni dingtang dingtang ma·giparangni, me·chikma dolrangni self help group-rangko chinga bokote ba tarie on·aha. Re·anggipa bilsi 5-ni gisepo 40,000-na bate self help group-rangko chinga tarie on·jok. Ia 40,000 group-o lak 4-na bate da·alo member-rang donga. Aro ia lak 4 member-rangna chinga 400 crore-na bate ia re·anggipa bilsi 5-ni gisepo chinga tangka paisarangko on·jok. Aro ia tangka paisarangchi dingtang dingtang ia self help group-rang chonchongipa dokanrangko dake cha·enga. Factory-rangko, chonchongipa processing unit-rangko kulijok. Weaving aro tailoring-ni dokanrangko kuliaha. An·tangtangna janggi tangani cholko dake on·aha. Uan apsan dake IVCS, Integrated Village Cooperative Society Movement-koba chinga a·bachengatjok. Ia Integrated Village Cooperative Society-ni through bang·a an·chingni group-rangko chinga organize ka·emung training-rangko on·aha. Dingtang dingtang machine-rangko on·jok. Tangka paisarangchi chinga dakchakaha. Dingtang dingtang training baksa chinga marketing-naba iarangna chinga cholrangko on·aha. Dingtang dingtang producer group-rangko tarie Focus aro Focus Plus-ni tangka paisarangko suale on·joksa. Re·anggipa bilsi 5-ni gisepo lak 3 nokdangrang da·alo Focus aro Focus Plus-ni tangkarangko man·aha. Lak 3 nokdangni aganon 150 crore-na bate 5,000, 5,000 dake chinga dingtang dingtang group-rangna aro dingtang dingtang beneficiary-rangna chinga tangka paisarangko on·aha. Siju Rongara area-oba 4,000-na bate nokdangrang da·alo ia Focus aro Focus Plus-ni tangka paisarangko man·jok. Aro ia tangka paisade loan ong·jane. Opposition-de man·chakjaemung da·alo tol·na a·bachengjok. Ia Focus Plus-ko ra·nabe, ia Focus Plus-de loan-sane, chotpilna nanggen ine tol·a. Ong·jarmina. Iade loan ong·chongmotja. Da·alo chingni Focus aro Focus Plus-ko a·bachengatani miksonganiara mai? Ia 4,50,000 chingni nokdangrang, kanggal cholgrigipa nokdangrang. Aro iarangna re·anggipa somoirango Meghalaya State Government-oni mamung dakchakaniko on·jachim. Uni gimin ia NPP government, ia chingni kanggal cholgri nokdangrangna government maiba dakchakaniko on·na nanga ine miksonge bilsio 450 crore-ko ia dingtang dingtang nokdangrangna 10,000, 10,000 dake chinga on·gen ine chinga chika. Ian Focus aro Focus Plus. Ia 10,000-oni chinga producer group-ni account-o, na·simangni group member-rangni kri. Sak 10 member dongode, 50,000. Sak 20 member dongode, lak 1. Indake chinga group-ni account-o 5,000, 5,000 member prakko chinga tangka paisarangko napatjok. Da·alo na·simangni group-o lak 1 member dongode, sorry, sak 20 member dongode, na·simang lak 1 tangka paisarangko man·gen. Ia lak 1 tangka paisachi na·simangni group, haida na·simang me·surangko ge·na sikode, ia tangkarangko okemung, bitchilrangko bree, an·tangni member-rangna sualemung, na·simang me·surangko ge·na man·gen. Na·simang wak bi·sarangko jilna sikode, ia tangka paisarangko okemung, na·simangni group-ni member-rangna suale, wak bi·sarangko breemung, wak bi·sarangko na·simang jilna man·gen. Na·simangni group-rang maiba bosturangko man·ani ja·mano iko palna sikode, bazar-chi ra·angna, ia bazar-chiko salna, gari bara ba gari dongjaode, ia tangka paisarangko okemung, na·simangni group-ni namgnina gariko hire ka·e, na·simang jakkalna man·gen. Ia dingtang dingtang kamrangna da·alo ia tangka paisarangko chinga ia group-rangna on·enga. Aro ia tangka paisarangko man·achi bang·a group-rang da·alo namgniko man·engane. Na·simang video-rang nikenggen. Bang·a group-rang benefit-ko man·engjok. Uni gimin chingni miksonganiara, da·alo ia Focus aro Focus Plus-ni program-ko chinga bilsiantin ong·atna chanchia. Aro na·simang chanchiatbo, da·alo ia group, apsan group bilsianti na·simang lak 1, lak 1, lak 1 tangkako man·ode. Bilsi 5-ni ja·mano lak 5-ko total man·gen. Bilsi 10-ni gisepo lak 10-ko man·gen. Da·alo lak 10 na·simangni group-ni account-o dongaode, aro ia lak 10, 40,000 group-ni account-o dongode, total 4,000 crore tangka paisarangko chinga Garo Hills-ni aro Meghalaya State-ni manderangna chuaniko man·gen. Ramram ong·ja. Da·alo ia dakgipa miksonganio, iako niksamsoe, mikkangchi an·chingni kangal cholgri nokdangrangna, namgipa cholrangko on·na miksonge, dakchakna miksonge, aro iarangni janggi tangani gadangrangko tangdoatna miksonge, ia dal·begipa Focus aro Focus Plus program-ko chinga da·alo a·bachengatjok. Aro ia program-ko da·sio agana gita bilsiantian chinga dakgen. Uni gimin je member-rangan da·alo register ka·kujachim, ka·sapae register ka·bo. Jerangan registration-na lekka on·atahachim, indiba tangka paisarang napkujaenga, na·simang jajrengnabe. Maina registration-rangni process on·tisa lamba chora ong·a. Iano dingtang dingtang chinga detail-rangko nanga. Jekai na·simangni EPIC card number-ko nanggen, na·simangni job card number-ko nanggen, aro na·simangni bank account number-ko nanggen. Banoba maiba typing mistake dongode, mistake ong·eming tangka napjawa. Uni gimin jerangan man·kujachim, haida banoba typing mistake dongnaba donga. Ia pilakko chinga check ka·e, correct ka·eming, election ja·mano jerangan man·kujachim, na·simang tangka paisarangko man·gen. Aro jerangan register ka·kujachim, na·simangba jajrengnabe. Job card number, job card dongaode na·simangba Focus aro Focus Plus-ni tangka paisarangko man·na kraa. Uni gimin na·simang sakanti man·gen, aro mikkangchi na·simangni dakchakachi, Nokgipa Isolni ka·saachi, chinga sorkariko rikpiltaina chinga cholko man·taiaode, ia Focus aro Focus Plus-ni tangka paisarangko bilsiantian chinga na·simangni account-o chinga chipatgen. Da·alo ia program-ko nike, dingtang dingtang party-rangba WE card-na, MYE card-na dakgipako bokotenga. Ripengrang, ian na·simang simsakbone. Anga simple example-ko on·gen. Da·alo ia WE card-ko bisong na·simangna 1,000, 1,000 dake on·na bisong ching ka·enga. Skanggipade, ia card-ara baki card, itu sakanti uia. Maina baki? Maina ia tangka paisarangkode TMC by chance sorkariko rikna man·ode, na·simangna tangka paisako on·gen. Indiba sorkariko rikna man·jaode, on·na man·jawa, on·jawa. Uni gimin ia card-ko da·o on·ede, orto dongja. Ian baki card ong·a. Minggipin, ia tangka paisarangko mikkangchi bisong on·na miksongani bisongni dongaode, by chance sorkariko rikgipa mikkangchi, chinga tangka paisarangko on·gen ine bisong name serious ong·e chanchiokode, ia photo-rangko ka·mitingo, na·simangni bimingrangko gatmitingo, card-rangko gatmitingo, kom se kom na·simangni bank account-ko ra·na nangachimba. Da·alo darangniba bank account-ko ra·ja. Da·alo bank account number dongjaode, maidake tangka sokatgen? Ia card mangmangchi tangka man·jawaba. Ia card-ode chip-ba dongja. ATM-ba kam ka·jawa ide. Uni gimin ia na·simang sakantikon cha·bokenga, ripeng. Da·alo NPP government-ni ia Focus aro Focus Plus program-ko nike, jajrengeming, maikobasa dakna nanggen, anggipa bisongde tol·e da·alo ia WE card-ko bokotjok. Iade tol·gipa scheme-sa, mamung saloba ia tangka paisako man·jawa, mamung saloba TMC sorkariko rikna man·jawa, aro mikkangchi man·oba, da·alo ia WE card-ko chu·sokatnade bank account number-ko bisong serikja. Uni gimin maidake tangka paisako sokatgen? Ia gimikko na·simang chanchipabo ine anga somaini bako na·simang sakantiko anga mol·molna sika. Re·anggipa bilsi 5-ni gisepo, ia na·simangni seoke watatgipa MLA, na·simangna ia dingtang dingtang development-ko ra·bajok. Uni gimin hai, an·ching changsatai ku·mongna. Namgipa, kam ka·gipa, gisik namgipa aro kakket ong·gipa MLA-na, hai an·ching cholko on·taina. NPP-an sorkariko riktaigen, government baksa an·ching kam ka·na, aro ia re·baenggipa 27 tariko, an·ching Rakkam A Sangmana, kitapni noksao vote-ko on·e, hai an·ching biko cheatgipa ong·atna, aro namgipa NPP-ni sorkariko rikna, ine na·simang sakantiko ia somaini bako ku·monge, na·simang sakantiko changsatai mitele, angni agananiko anga iano dontongna kusi ong·a. Nokgipa Isol na·simang sakantinan patichina, A·chik a·song aro Meghalaya State tangbangchina. Pilakkon mitela.